Ikone Estados Unidos, tlen anali kiilia. Nokualpaxati, axnechkualtitlanili ne xoxoktik tomi. Kiilia nopa tomi tlen dólares. Kema mitsihueue. Oye, ¿ke nopa? ¿Kenopa kipakti ipan tokomale? Ay, entsinuala. Titlani miyak tomi tlen xoxoktik, mitsuelis. Axnokualtitlani. Nopa nopantsi, mokauis nopa pantsi, motlai pantsi, pantsi café. Bendita miyak tlamantli pano. Komale, ¿tiitstok? Xipano, komale, xmosiui. Ah, kena, nipanos. Xmosiui. Ah, tlaskamati, komale. Niualki nimitspaxaloki. Nepa noselti niitstok, ne mokompa yajki tekitito, tlapaleuito nepa temila. Nepa nokompa itstok. Ah, niitstok. Piali, kompa. Piali, komale, nechpaxaloko. Xmaka se kafentsi ma koni uan pantsi nopa itstok, san nopa tlen. Xmaka ma koni, komale. Tlaskamati, nechpaxaloko, komale. Nika itstok, komale, se kafentsi xkoni. Kafentsi, mopantsi. Mokompa nepa, ¿tlake kichijtika nepa? Motlatekilis, tlayas tlapaleuiti. Neka kitlanejtokej ika neka Tlaltlapango. Grande o Chico, axnikilnamiki, pero ika La Reforma. No tijmati kani momatekato, neki tlaxtlauili. Kon ama mokouiti nepa noxapo uan ax nijpia no. Tlen notomi amo mokouiti uan no amo uala, uala san ne Xantolo, techpaxaloki ipan toikniua. Ay, nanita, uan nopa nokoneua ualase. Kiniljui xmomatekauati neka. Xtlapaleuis, nikiljuia, xnijpia tomi para ke nimotlakouis no. Nokopal nimokouis, ne chocolate tlen nijchijchiuas. Uan ta, nokomale, ¿tlake techpouilis? ¿Tlake chijtok ipan ni monemilis? Uan nopa mokoneua san nikinmati yajtokej neka Monterrey, uan sekij México itstokej, uan sekij Guadalajara. Xinechpouili nopa tlake kinpanti, ¿tla mitspaxalokij, kena o axkana? ¿Amo mitsualkamauij? ¿Kena, nokomale? ¿Kena mitsualkamauia o axkana? Ay, nanita, nokomale, pampa ya kena amo xnexti, pampa ya kena amo xnexti, komale. Nopa nokoneua, nochipa ya ualauij axkiualika tomi. San kineki kiuikase tamali, kineki kiuikase chocolate, kineki kiuikase ne noxokotl, tlen ma. Ay, nopa nokoneua ma itstikaj nepa Monterrey altepetl, nepa ma tlatsijtokaj. Ah, ya kena, axke, para mokouise se inuarache, ya kena, axke, mokouiaj ne noichpokaua tlen ika motentlapaj, kinichichijtik nika ualauij tempenkostikej, ya kena, axke, pero, ah, pero ma nikintlatlani nopa tomi, axke, ya axkana nechualikiliaj. Kema ya seya moneki, na ma nikintlani tlen Sembrando Vida. Xuitlani intata ya kena kinnotski ma kiualakaj, ma techpaxaloki, pero nimitsiljuia, nokomale, nikita axtlake techualikilkej. Tlajtlakoli kiualikakej nepa axnijmati tlake kiualikayayaj. Nikoniskia ni café, pero san ke axkana tsopelik nijmachili. Niyoua, nokomale, ke melauak, se yo. Nokomale, amo xkualani, amo xkualani, nokomale, axtlapajtiuas, axtlapajtiuas. Ay, nokomale, no. Ueue, ueue, ne nokomale ya malaki, ya malaki, ya ay, axnikijtoskia, nokomale. Amo se machi. Tlan mitspakilismaka ni tepostlamauisoli, amo xikilkaua xisentikaui uan xijmaka nechpaktik.